Rupitjiik eh ruq'atariik wach i COVID-19. Chakuy ala, chatus wach rub'ehel weh chi jariik iraaj ruq'orom i ruti'kiil ruk'axkiil komonil? Ma'xta reet, peet ajwaal wach runab'jiik oon rureqariik chi riij chi jariik i ti'kiil k'axkiil. Re' wili jenaj yab'ilaal ma' uyumaj oon eht'alimaj ta noq xchalik, runih riib' eh yohb'al chi qeh. Eh chi reet noq xye'arik rutaq'ab'iil i ruti'kiil ruk'axkiil komonil? Hoo', ru'um chi pan taq tinamitaal chi najt eh xtil je' rukab' Paxiil, Watemaala, xk'ulik jenaj yab'ilaal chi i runih riib' re' nq'orarik reh rukiih kaqnahis coronavirus COVID-19 rub'ihnaal, re' xtil yohb'al chi keh k'achareel. Ru'um aj re' xtz'ahpik chu'nchel molaab', ma' ye'ooj ta chik q'ab' keliik b'ehb'al ch'ihch', taqe nimaq laj moloj iib' keh k'achareel. Tanlik wach kinaah taqe cha'janeel tinamit rilariik i runimjiik chi korik i wih'ik pan paat. Re' wih'ik pan paat iraaj ruq'orom chi ma'xta qeliik chi b'ehik pan b'eeh chi ruwach taqe ruk'amil oon rujumehq'iil, ma' ye'ooj ta chik q'ab' i elik chi b'ehik eh re' wih'ik pan paat reh chi ma'xta qanihim qiib' ruuk' i yab'ilaal k'ahchi' rub'eeh. Chi reh ruchuparik wach i rukiih kaqnahis coronavirus, tikahnoq pan paat. Jenaj rub'iral i molaab' Mayab'chi' reh Paxiil. Academia de Lenguas Mayas de Guatemala.